Так. ХӀинца эфире ваьллера со, интернет дика яцар, хӀинца гӀоле хир юй-те. Кхана, 18 декабря, Ханты-Мансийский автономный округехь Мегион бохуш гӀалахь 12 даьлча, цигара хенаца 12 даьлча, Абдуллаев Исламий суд ю шун хир йолуш. И Ислам вац судить веш верг, и Исламо цхьа бывший ОМОНовецан дуьхьал иштта суд подать йина, и таг чуволла гӀерташ, оцун беш болх бу шуна. ТӀаккха кхузара цӀера, Москвара вай депутаташка ала, аьлла, кхуза далуш дерг оха лелина, цигахь адвокаташа кхидӀа а цига Дала мукъалахь цхьа аьтто бер хир бу-кх оцу хӀуманна тӀехь. Цундела кхана, 18-гӀа декабрехь, 12 даьлча ю шуна, и дӀахаийта бохуш ду шуна. ТӀаккха цига хьалха 27-гӀа ноябрехь йолчу хенахь цига нах бахана, иштта накъосталла динера, поддержка йинера, хӀинца юха а терго яхьара аш, Ханты-Мансийский округера вай накъосташка дехар дара. И цхьаъ ду, тӀаккха шолгӀа дерг, тахана Ӏуьйранна Москвахь цхьа иштта информацеш яра, цхьана общежитиехь, цхьана университет общежитиехь шорта вайнах дӀалаьцна аьлла, 400 человек бохуш дуьйцуш дара цхьацца наха, 400 муххале вацара уьш, хуьлийла дац. Шорта нах дӀалаьцна баха цига баккъала а. Цу юкъахь Кавказе разный меттигашера нах хилла баха, иностранцаш хилла баха, кхечу регионашера нах хилла баха, но вайнах а хилла баха царна юкъахь. ТӀаккха хьадийцарехь, цхьа 15-20 вайнех таг хиллачух тера ду-кх цу юкъахь. Цига оцу хӀумане хьовсуш нах бу аьлла соьга, иштта соьга хьааьлларг ду и цкъачунна. ТӀаккха кхана делахь а иштта мелла а цунна более новосташ а, подробносташ а хуур ю-кх вайна Дала мукъалахь. Дала аьтто бойла шун массеран.